أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже Ражаб моцӀ нилъер рагӀалде щванаха, ШагӀбан моцӀги тӀаде гӀагарлъана. Жакъа бицине бокьун буго ШагӀбан моцӀалъул хаслъи, цогидал моцӀазда данде ккун. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб ШагӀбан моцӀ Рамазан моцӀалда цебе букӀинго гьеб ккола уже хаслъи гьеб моцӀалъе. Рамазан моцӀ, нилъеда гьелъул хиралъи, гьеб исламалъул цинги рукну букӀин нилъеда лъалеб жо буго. КӀудияб бусурбанчиясул цинги гӀумруялда жаниб бакӀ кколеб жоги буго Рамазан моцӀ. Гьеб Рамазан моцӀ цинги тӀобитӀизе кканани, гьелдасан хӀалкӀвараб пайда босулеб хӀалалъ, рес букӀунаро нилъеца цебехунго моцӀазулъ гьеб Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи гьабичӀунани. Нилъеда лъала бокьараб дунявияб иш, нилъеца хасго кӀвар цӀикӀкӀараб иш бугонани, гъоб ишалъе цебехунго хӀадурлъи гьабула, гъоб къо тӀаде щвараб мехалъ, рес бугеб къадаралъ максимально цӀикӀкӀун, гьаб нилъеца гьабизе ракӀалда бугеб жо рагӀа-ракьанде щун гьабизе букӀинзе абун. Гъодин хӀадурлъи гьабичӀунани, цо бищунго нилъ ракӀалде ккечӀеб гӀадаб бакӀалда тохлъула гъоб иш гьабулаго. Гьединго гьаб Рамазан моцӀги, гьалъие цебехунго хӀадурлъи гьабичӀунани, Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ, нилъер черхалъ рес букӀуна сбой кьезе. Гьеб дидагоги бихьараб жо буго, хасго гӀолохъанаб мехалъ. Щайгурелъул, нилъер къаркъала, нилъер нафс гӀорцӀизеги, гӀорцӀунги букӀараб, цинги къечхъванги букӀараб. Гъодин цебехунго хӀадурлъиги гьабичӀого, Рамазан моцӀ тӀадеги щун, кӀал кквезе ккараб мехалъ, хасго жодор санал ругел, возраст бугел чагӀазул черхалъул цо определённый хасал хиса-басиял лъугьуна чорхолъ. Цоязул бетӀер унтула, цоязул давление бахуна, цоязул давление гӀодобе ккола. Чанги-чанги гьедин суалал рачӀарал ругелъулха. Гьадинаб хӀалада буго, кӀал биччазе бегьулищ, кӀал рагӀалде щвезабунани черхалъе гӀакъуба кьей кколищин абун, элъ цебехунго цинги кӀал кквеялъун букӀа, хадуб доб Рамазан моцӀалъ гьабулеб бокьараб гӀибадат. Рамазан моцӀалъул бокьараб къо, нилъеца цебехунги гӀемер бицараб гьечӀищха, гьададигӀан хирияб кӀал биччан къоялдасаги Рамазаналъул бокьараб къо хириябги буго. Гьесинги гъоб къоялъ гьабураб гӀибадатги Рамазан моцӀалъ хирияб букӀуна. Элъ кинаб гӀаги гӀамал доб Рамазан моцӀалъ жиб гьабулеб фаризаяб гӀамал бугонани, цӀикӀкӀинабула 70-ялде гӀагарун къадаралъ, суннатаб гӀамал бугонани, гьелъул кири хъвала фарз гьабураб гӀадинаб. Гьанже доб моцӀа тӀаде щвараб мехалъ нилъеца гӀамал гьабизе кканани, цебехунго хӀадурлъи гьечӀого нилъехъа гьеб жо лъугьунаро. Лъугьунин нужеца абулеб батани, нужецаго хӀалбихье гьелъул лъугьунищали. Бищун дагьабниги нилъ рогьалил какде камула, бищун дагьабниги нилъ гьагъадинал хириял сардазулъ тагьажуд базе рахъунаро. Элъ гьаб халатал сардалги руго, диналъул вацал, жеги моцӀги цебеги буго. Цинги хӀалкӀун хӀаракат бахъе гьадаб Рамазан моцӀалъ нилъеда гьабизе ракӀалда бугеб гӀибадат гьале гьанжего гьабизе. Долъие хӀадурлъи гьабунха, долъие гъоркь къачӀан. Гьеб буго цо хаслъи гьаб ШагӀбан моцӀалъул, жиб букӀин Рамазан моцӀалда цебе. ШагӀбан гуре бокьараб цогидаб моцӀ букӀараб ананиги гьеб Рамазан моцӀалда цебе, гьелъулги гьединабго кӀвар цӀикӀкӀараб букӀинзе букӀана. КӀиабилеб хаслъи, гьаб ШагӀбан моцӀ буго нилъер лъагӀалилъ гьабураб тӀубараб нилъер гӀамал-гӀибадат Аллагьасухъе щвезабулеб моцӀ. ХӀадисалда аварагас гьедин абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Усамат бин Зайд абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинца гьикъана: «Я Аллагьасул Расул, дида мун вихьичӀо ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколел цогидал моцӀазулъин», – абун. Ай, элъул хӀикмат, элъул магӀна щибин гьикъараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Гьеб ШагӀбан моцӀ бугила нилъер тӀубараб лъагӀалилъ гьабураб гӀамал-гӀибадат Аллагьасухъе кьолеб моцӀ бугила гьеб. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم», ва диеги бокьун буго дир гьеб лъагӀалил гьабураб гӀибадат-гӀамал Аллагьасухъе инзе, Аллагьасухъе щвезабизе, дунги кӀал ккун вугеб хӀалалъ. Щай? ЛъагӀалил гӀибадатги гьабун, гъоб Аллагьасухъе кьолеб къоялъги кӀал ккун вуго мун, ай, гьелдалъун дуца дурго хӀели бихьизабулеб буго Аллагьасда. Я Аллагь, БетӀергьан, лъагӀалил гьабураб гӀибадат цо къабул гьабилародай абураб магӀнаялда кӀал ккун вуго мун гъоб гӀибадат, дур лъагӀел Аллагьасухъе кьолеб гъоб ШагӀбан моцӀалъги. Элъ цинги гьеб кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб лахӀзат буго ШагӀбан моцӀ бусурбанчиясул гӀумруялда жаниб. Щайгурелъул тӀубараб лъагӀелалъ гьабураб гӀибадат, тӀубараб лъагӀелалъ бакӀарараб бачӀин, гъоб бачӀин бакӀарараб къоялъ, гъоба гьоркьоб турарабги батанани, гъоба гьоркьоб пайда босуларебги батани, кигӀанилъ ракӀ беккулеб. Гьединго Аллагьас гъоб къабул гьабичӀого нахъ чӀванани, гьеб буго ракӀ беккулеб, ракӀ унтулеб жо бусурбанчиясе. Гьеб къабул гьабизе хьулалда нилъеда аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаги кӀал ккунила гьеб ШагӀбан моцӀалъ, нилъедаги малъулеб буго, умматалдаги, жуцаги кӀал кквела абун. Гьа, хадуб, гьеб ШагӀбан моцӀалъул хаслъи буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъа хадуб бищун цӀикӀкӀун кӀалал ккураб моцӀ буго ШагӀбан моцӀ. Гьелъие хӀужжалъунги Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, жинда: «فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان». Жинда Аллагьасул Расул вихьичӀо тӀубанго, камилго, киналго кӀалал кколел Рамазаналъул гурого. Хадуб абулеб буго гъолъ: «وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان», ШагӀбан моцӀалъ гӀадин цӀикӀкӀун кӀалал кколевги вихьичӀо жинда Аллагьасул Расулилла абун. Цоги лафз буго гьаб риваяталъул, гьаб Бухарис бицараб хӀадисалъул: «كان يصوم شعبان كله، كان يصوم شعبان إلا قليلا». Аварагасдила ШагӀбан тӀолго тӀубанго кколеб букӀанила. Аварагасдила ШагӀбан цинги цо дагьал къоял хутӀизегӀан кколеб букӀанила. Гьаб риваят батӀи-батӀияб бачӀиналъе гӀиллаги абулеб буго гӀалимзабаз: цо соналъ гъодин тӀубанго рагӀалде щун ккунха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан, цо-цо цинги соназ гъодин дагьа-макъал къоял хутӀун хутӀараб ШагӀбаналъул кӀалал кколел рукӀун. Рехсараб хӀадисалъе батӀи-батӀи гӀалимзабаз баян кьолеб буго. ТӀоцебесеб иргаялда Ибну Мубаракица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги тӀубарабго моцӀалъ ШагӀбаналъ кӀал кколеб букӀанин абураб жоялъул магӀна, дубасинги ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб бугеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, камилго кколеб букӀинчӀин Рамазан моцӀ гурогойила абун, гъолъул магӀнадила гӀарабазул къагӀида бугила цо жо цӀикӀкӀараси гьабураб мехалъ тӀубанго гьабулин абулеб. Гьеб бугила цо гъолъул магӀна. КӀиабилеб Ибну ХӀажарица хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, рехсараб хӀадисалъулъ далил бугила ШагӀбан моцӀалъулъ кӀал кквеялъул хиралъиялъе. Хадубги цинги СангӀанияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьебго рехсараб хӀадисалъулъ бугила далил, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀ хас гьабулеб букӀараблъи Рамазанса хаду цӀикӀкӀун кӀалал кквезе, цогидал моцӀазда данде ккун. Ва гьединго Ибну Ражабицаги абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьаб Рамазан моцӀалда цебехун букӀа, Рамазан моцӀалдасан хадуб букӀа, Рамазан моцӀалде гӀагарун ккурал кӀалал цӀикӀкӀун хириял ругила Аллагьасда аскӀоб, гьебги бугила хӀадисалъул магӀна. Гьелъ, диналъул вацал, кумек гьабеги хаб ШагӀбан моцӀалъ кӀалал кквезе, къоялги къокъаб заман бугелъулха. Хадуб ШагӀбан моцӀалъул хаслъи. Нилъеда лъала ШагӀбан бащалъараб сордо буго, хирияб сордо. Жиндир хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерал хӀадисалги рачӀарал. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يطلع الله على عباده ليلة النصف من شعبان». Гьаб ШагӀбан бащалъараб сордоялъ Аллагь ваккула жиндир лагъасде. «فيغفر للمؤمنين ويمهل للكافرين». Гьаб сордоялъ муъминзабазул Аллагьас мунагьал чурулила, капурав чиясе заман цӀалила жеги. ВачӀинаруда исламадайла абунха, гъосе заман цӀалила, нахъе бахъулила. «ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه». ГӀенекке гьанже гьаб жоялъ, «يدعوه». Амма рекӀел хӀикъд, рекӀел хъублъиха, рекӀел хъублъи, зависть, хӀалхъубав чи Аллагьас рехун тола гъо сордоялъ. Гьаз гьаб хӀикъ, гьаб зависть гьаз жибго тезегӀан. Диналъул вацал, гьаб зависть абураб жоха гьаб хӀалхъублъи. Диналъул вацасе цо нигӀмат бачӀин дуда захӀмалъи. Диналъул вацасе тӀаде цо балагь бачӀараб мехалъ, цинги гъоб дудего бачӀинчӀо, гъосде бачӀаралсан вохи, гьагъаб жо буго, хӀакъикъаталдаги гъов чиясе зарал гьабулареб, амма дуе зарал гьабулеб жо. Зависть гьабунин абун, хӀалхъублъунин абун дуе щолеб жоги букӀунаро. Амма мунагь щолаха. Гьагъав чиясе заралги щоларо, гъолъул гъосехун хӀалхъублъи гьабунилан абун. ГьедигӀанги цинги Аллагьасги хила гьев чи гьеб сордоялъ рехун торила. Гъосул сан гьабуларила Аллагьас. Цинги гьеб сордо бачӀиналде нилъеца илъе хӀадурлъи гьабизе нилъее жеги заман буго, диналъул вацал. Гьеб фурсат, шанс буго. ШагӀбан бащалъараб сордо Аллагьас кьураб бусурбанчи, Аллагьас кьураб муъминчиясе. Цинги гьеб сордоялъ Аллагь жив ваккун халгъазде рихъе. Мунагь гьабурав чи гьечӀищ тӀасалъугьа абун гьарулев? Яги гьечӀищ щивниги цо жо къваригӀарав чи жинда кье абун гьарулев? ГьечӀищ гьавги, гьавги, гьавги абун Аллагьас жинцаго тӀалаб гьабун гьабулеб гьеб сордо, цинги тӀаде бачӀиналде, гъосул рехсараллъун ругел анкьго-микьго мунагьги буха гьеб сордоялъ Аллагьас гьел чагӀазего рахӀматалги щолареб, гьеб лъалеб машгьураб жоги буго, гьеб сордо тӀаде бачӀиналде гьагъал мунагьаздасан тавбу гьабизе, хӀадурлъи гьабизеги рекъараб букӀина. Хадуб, гьаб ШагӀбан моцӀ буго хӀакъикъаталдаги гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ. Гьеб нужедаги халлъун батила. Ражаб моцӀ байбихьараб мехалъ нилъер киназего цо рагъа-рачари букӀуна. ТӀаде щвана хирияб моцӀ, тӀаде щвана кӀалал кколеб моцӀин абун. ГӀезегӀан хӀаракатги бахъана, кӀалги ккуна Ражаб моцӀалъ, гьанже дагьда ккун, дагьда ккун чи расслабиться гьавула. Щайгурелъул нахъаса бачӀунеги Рамазанги бугелъулха. Гьедин абулего аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъого Усаматица, Усамат бин Зайдица, радияллагьу гӀангьу, цӀехараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Аллагьасул Расул, дуца гьаб ШагӀбан муцӀалъ гьадигӀан цӀикӀкӀун кӀалал щай кколел?» — абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». Гьаб ШагӀбан муцӀ бугила жиндасан гӀадамал гъафуллъулеб муцӀ. Жиб гьоркьобе ккеялдалъун Ражабалдеги ва доба хадусинги Рамазаналдеги. Ибну Ражабица гӀилла хъвалеб буго, щибдила сабаб гӀадамал гъафуллъиялъе, щайгурелъул кӀиябго рахъалъан, цебесан Ражабги букӀун, нахъасан Рамазан моцӀги букӀун, цинги яги Рамазан моцӀ бачӀиналде абун цо-цо дунявиял ишал рагӀаде рахъунарел рукӀун, чи гъафуллъи моцӀ бугила ШагӀбан моцӀ. Гьанже хадуб гӀенекке. Гьеб бищунго гӀадамал гъафуллъараб муцӀ бищун Аллагьасда аскӀо, муцӀ гуро, бищунго гӀадамал гъафуллъараб гӀуж бищунго Аллагьасда аскӀо хирияб гӀуж ккола. Гьениб гьабураб гӀибадатги хирияб букӀуна, ай гьелъул магӀна ккола, гьаб ШагӀбан муцӀалъ, гӀадамал гъафуллъараб муцӀалъ, ккураб кӀалалъулги гьабураб гӀибадаталъулги хасаб тӀаде тӀокӀлъи букӀуна Аллагьасда аскӀо. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر». Бищунги БетӀергьан Аллагь жиндир лагъасде гӀагарда вукӀунеб гӀуж, ай гӀагарда вукӀин абулъул магӀна черхалъул гуроха, черхги Аллагьасе букӀунаро, Аллагьасе нилъее гӀадин манзилги букӀунаро, гӀагарлъиялъул магӀна ккола гъосул дугӀа гьабунани дугӀа къабул гьаби, гьаб гӀибадат гьабунани гӀибадат къабул гьаби, тӀасалъугьа абун гьарани тӀасалъугьи. Гьагъадин гӀагарда букӀунила кида? Сардил ахирисел гӀужазулъ. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن». Дуда бажарулеб батанани, гьел ахирисел сардил гӀужазулъ, ай рогьалил как ахӀилалде цебе гӀужазулъ, Аллагь рехсолев, гӀибадаталда вукӀине мун вукӀа абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай гъолъул магӀнаха, гъаб гӀадамал кьижараб заман буго гъоб. Гъоб заманалъ бищунги Аллагь гӀагарда букӀунила лагъасде. Гьелединаб кӀвар цинги буго гьаб гӀадамал гъафуллъараб мехалъ гьабураб гӀибадаталъул. Ва гьединго Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалдаги бачӀун буго: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يؤخر العشاء إلى نصف الليل». Авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндие бокьулаанила гъосе гьаб боголил как бай нахъе бахъизе сордо бащалъизегӀан, бахъизеги бахъулаанила гъосо. Боголил как сордо бащалъизегӀан нахъе бахъулаанила боголил как базе. ЖамагӀатги гьабун асхӀабзабигун цадахъ. Гьанже хадуб гъуб тана аварагас, гӀиллаги бачана гӀадамазе захӀматлъулеб бугин абураб жоялъ. Гьанже гъодин цо как нахъе бахъараб мехалъха, какде вачӀарав аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов сардилъ, боголил как базе сардилъ, жиндихъ балагьун чӀарал асхӀабзаби ратараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما ينتظرها أحد من أهل الأرض غيركم». Гьаб какихъ гьадин кватӀизегӀан как базе абун балагьарал чагӀи гьечӀила нуж гурел батӀиял. Ай нужее хасаб хиралъи тӀокӀлъи бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги гъолъие гӀилла, гӀадамал кьижараб, гӀадамал гъафуллъараб заманалъ гьабураб гӀибадаталъул хиралъи тӀокӀлъи букӀиналъе гӀоло. Ва ахир гьабун, Бухарис бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «كان يكون علي الصوم من رمضان، فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». Жинде рукӀунаанила Рамазаналъул хутӀарал кӀалал рецӀизе, абулеб буго ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа. Жинда гьел кӀалал рецӀун жинде рагӀаде рахъунароан ШагӀбан моцӀалъ гурого. Щайгурелъул гъой аварагасул лъади йикӀиналъ, аварагас тӀаде вачӀунев гӀемерав гьудул-гьоболги вукӀиналъ, цоги-цогидалги гӀиллабиха, аварагасде машгъуллъун йикӀиналъ, гьал жинде рецӀизе ругел кӀалал рецӀун рагӀаде рахъунароанила ШагӀбан моцӀалъ гурого. Гьанже гьаб хӀадисалдасан хӀукму босулеб буго Ибну ХӀажарас, ал-ХӀафиз Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь: «ويؤخذ من حصرها على ذلك في شعبان», ШагӀбан моцӀалъ гурого жиндихъа гъол кӀалал рецӀун рагӀаде рахъунароан абун гъолъ гӀурхъи чӀваялъул магӀна, гьелъул магӀна кколила: «أنه لا يجوز تأخير القضاء حتى يدخل رمضان آخر». Рамазаналъул кӀалал бецӀизе нахъе бахъизе бегьунгутӀи уже тӀасираб Рамазаналдаса. Ай гьалдалъун абизе бокьараб жо, диналъул вацал, Рамазаналъул кӀалал рецӀизе ругел чагӀаз, нужеда лъала, цо нухалъ бицараб гуро, чамуна бицараб хӀукму буго, гӀузруги гьечӀого тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан кӀалал рецӀи нахъе рахъарав чи хӀакъикълъи ккола. КӀиабилебги, гьесда тӀаде кӀал рикӀкӀун, цин кафаратги бачӀуна. КӀалал рецӀизеги, тӀаде бачӀунеб ШагӀбаналъулъ Аллагьасе гӀибадат гьабун, доб Рамазаналъе хӀадурлъи, гъоркь бакӀ къачӀазеги Аллагьас диеги нужее киназего кумек гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.